María, madre de Jesús. Ramh palni rang María yaka Disas itangni rang. Primera parte. An tatuna yaka. Sobre María, la madre de Jesús, An ramh palni rang Disas itangni yaka María rang. la Biblia dice muy pocas cosas. An ramh palni Baibil yaka yulwi, an di bulah kau mai yulwi. La Biblia es la palabra de Dios. Ramh palni ki Baibil kau yululna sak yaka, Papang yulni ki. Y las palabras que dice Jesús An Disas yaklauwi yulwa yulni yaka. son espíritu y la verdad. Ramh palni rang iti dirang dini an pirit kau yulbauna. Solo la Biblia An ramh palni Baibil yulna sak yaka. es la palabra de Dios. Ramh palni ki iti an Disas yulnulna sak yaka. Otros libros An yaka Baibil uk kau son palabra de gente. An wauhtaya as as ulna babang ki, ramh palni ki iti al yaklauwi ulna yaka. Y muchas veces An taim as babang ki no dicen la verdad. An dirang dini yakat yuyulwasa ki. Más dicen mentira. An ramh palni yaka dini yulwasa dawi alas yuyulna iski. Pues vamos a ver An ramh palni laik di taldarang kat. qué dice sobre María, Aisa yulni yaka María yulni yaka yulwi. madre de Jesús, Aisa yulni yaka ka Disas itangni ti. la Biblia. An Baibil yaka. La Biblia no dice nada An Baibil yaklauwi di as bik yulwasa ki. sobre el nacimiento de María, la madre de Jesús. An ramh palni yaka yakat yaklauwi yulwasa ki ampu kaupak yaka, ma itangki yaka, Disas Krais tu satna yaka. En el Evangelio según Lucas, An Lucas aid yulni kau yulwi. dice que María era virgen. An ramh palni yaka yulni yakat yulwa yaka, ma itangki María yaka, ramh palni yal as klin sak rang. Y era comprometida para casarse An pat witing pramas as duwa sak rang marit taknat nini. con un hombre que se llamaba José. An witing pramas as duwa sak rang yaka José karak marit taknat nini. Ella vivía en una ciudad que se llama Nazaret. An ramh palni witingna tawan as kau bang rang iti, tawanni yaka ayangni Nazaret rang iti. Ahí, a Nazaret, Dios envió un ángel An yaka tawanni yaka, Nazaret tawanni kau yaka ingsal as sihna rang iti. que se llamaba Gabriel. An ramh palni yaka witing ayangni yaka Gabriel rang iti. Y este ángel An yaka ingnisal yaka. fue enviado por Dios a la Virgen María. An ramh palni rang iti yaka ingnisal yaka María kau sihna rang yaka. Y entrando el ángel donde estaba María, An ingnisal yaka kiwi kana taimni kat María kau. dijo: Yulna. Salve, muy favorecida. An ramh palni yaka yang kau ilpi amonta yayaktah atna rang. El Señor está contigo. An ramh palni kal yulna rang yaka Disas yaka man karak sak atna. Bendita tú entre las mujeres. An ramh palni yal as klin man an man karak atna rang. María, no temas, An yakat dawak kal yulna María hiti, man sari dakanah atna. porque has hallado gracia delante de Dios. An ramh palni yaka, man ramh palni yaka, tingni ki yaka man karak sak ki atna. Y he aquí concebirás en tu seno An aka warni kau pay yaka ramh palni man pasma yakat. y parirás un hijo. Ramh palni katna man pasma yakat yaka muhni mina as tu satarang katna. Y llamarás su nombre Jesús. An ramh palni yaka, yaka ayangni yaka kalamatna rang ayangni yaka Jisas. Este será grande. An ramh palni aka dini aka di as nuhni karang katna. Y será llamado Hijo del Altísimo. An ramh palni yaka ayangni pakna uma katna rang ma yak kaupak walanis. Entonces María dijo al ángel: Yakat dawak warali María yaka yulna rang ingsal kau. ¿Cómo será esto? An aka dina ka ampu kalahwi atna. Porque no conozco varón. An witing yaklauwi yulna rang yang al as karak bik kalpaktasa yang ka aisa kalahwi atna rang. Y respondiendo el ángel le dijo: An yakat dawak ingsal yaklauwi witing kau kal yulna rang. El Espíritu Santo vendrá sobre ti. An yakat dawak kal yulna Pirit Holy kira yaka man karak kaina karang atna. Y la virtud y el poder del Altísimo An ramh palni ingmani nuhni yaka man karak karang atna. te cubrirá con su sombra. An yakat dawak war ingni yaka dawak kaiwi man kau mamukna karang atna. Por esto el santo niño que nacerá An ramh palni katna aka muhni mina aka di as yamni as tu satarang muhni yaka. será llamado Hijo de Dios. An yakat dawak ayangni yaka pakwarang atna, ramh palni yaka Disas walanis atnat nini. Porque ninguna cosa es imposible para Dios. An aisa dini yaka di sip awasa dini atna, di luh yaka sip walik katna. Entonces María dijo: Yakat dawi María yaklauwi yulna, He aquí la sierva del Señor. An akat ramh palni yaka, maka sierva as Papang yaklauwi walyakna muhni yaka. Hágase en mí conforme a tu palabra. An ramh palni yulna rang man yulma yakat yak yadut awatnat namang. Y el ángel se fue de su presencia. Yakat dawi ingsal yaklauwi witing ingmini yakat kiwi kana rang. Pues no sabemos ni cómo nació María, An yakat dawi nu awasa rang iti ampu kaupak kiwi kana rang yaka. ni quiénes eran sus padres. An witing nu awasarang waysa witing papangnirang yaka. Tampoco sabemos cómo ella creció. An nu awasa mayrang ampu kawpak witing baraknarang yaka. Y qué edad tenía cuando le visitó el ángel. Mayang nu awasa mayrang iti aysa kurihni kawpak kiwi witing kaw kiwi kanarang yaka. Y le sucedió tal como el ángel le había dicho. An witing insal yaklawi aysa kalyulna yakat kiwi kana yaka. El Espíritu Santo. An Pirit Tolikira yaka. Y el poder del Altísimo le cubrió. An rampal witing parasni yaka kay witing kaw muknarang. Y María concibió el hijo. An María yaka rampalni witing yaka walan as dunarang. Y se fue a visitar a su familiar que se llamaba Elizabeth. An rampalnirang witing yaka kiwi witing kaw watwi talnarang. Y Elizabeth dijo a María: An Elizabeth yaka María ko kalyulnarang. Bendita tú entre las mujeres. Rampalni yalas klin man yaka aman pasmang yakat. Y bendito el fruto de tu vientre. An rampalnirang man bamapas ko minik as kayna sak yaka rampalni yamnirang. Y bienaventurada la que creyó. An waysa yalni yaka rampalnirang witing ko kulna yaka. Porque se cumplirán las cosas An rampalni di yulna dini yaka witing kaw yakat kiwi barangni lana. Que le fueron dichas de parte del Señor. An rampalni yaka Disas kawpak yulni kiwna yaka. Entonces María dijo: Yakat daw María yaklawi yulnarang. Engrandece mi alma al Señor. An yang solki yakat yaka lilia nuhni dutayang atna. Y mi espíritu se alegró en Dios mi Salvador. An rampalni yang piritki yaka lilia dunarang Papang karak. Porque ha mirado la humilde condición de su sierva. An rampalni yaka lakwi talnarang muih solni yaka rampalni witing kaw kiwi kanarang yaka wak. Porque he aquí, Yaka wak. Desde ahora me dirán bienaventurada. Yaka kawpak yaka yayulnakarang warali hata rampalni kasakni kulna nuhni duwa yaka. Todas las generaciones. An rampalni di balna luih kawpak. Porque me ha hecho grandes cosas el Poderoso. An rampalniki yang karak uba di nuhni yamna yaka wak. Y santo es su nombre. An rampalni klin yaka witing ayangni kaw ke. Ya sabemos que María estaba comprometida An mayang nu mayangrang iti María yaka ram witing pramas as duwa sakrang. Para casarse con José. An rampalnirang yaka pramasni yaka marit taknatnini yulni. Antes de que se juntaran. An witingna kalpapakwas ataniti yakaw. Se encontró An witing karak kiwi kalpakna taymni. Que había concebido por obra del Espíritu Santo. An rampalni yaka kiwi kalpapakna taymni Pirit Tolikira warkni yamna yaka. Entonces José, su marido, Yakat daw José yaka kiwi witing yalni kapat dunarang. Siendo un hombre justo. An rampal José yaka alas klinrang. Y no queriendo rechazarla públicamente, An muih mahni muhnina kaw yakwi yulwi tisahnirang. Quiso abandonarla en secreto. Rampalni witing kulnini ko dunarang María yaka rumwi danatnini. Pero mientras pensaba en esto, Ako na witing kulwi dakana taymnikat. Se le apareció en sueños un ángel del Señor. Yakat daw witing kamatuskat amana ko kiwi insal as yulbawnarang. Diciéndole: Kalyulnarang. José, hijo de David. Yakat daw kalyulnarang: José, man kaya David walanis man yaka. No temas recibir a María tu mujer. Man yama duna kalatna María yaka rampalni yaka man yalma ki kalatnarang. Porque el niño que se ha engendrado en ella An witing bani mako muih minas kiwi kana yaka. Es del Espíritu Santo. Rampalnirang iti Pirit Tolikira walanisrang. Y dará a luz un hijo, An rampalnirang iti pirit ko tusatnakarang atna. Y le pondrás por nombre Jesús. An yakat dawak witing walanis yaka ayangni yaka Disas walanis. Porque él salvará a su pueblo de sus pecados. An rampalnirang iti panis balna kawpak yaka piri yaknakarang yaka. Cuando José despertó del sueño, An daw yakat daw José yaka amana amin watus kon isiningkatna taymni. Hizo como el ángel del Señor le había mandado. Yakat dawak witing kulwi dakana iti rampal insal as maya kawpak dawak kay bukna yaka. Y tomó consigo a su mujer María. An yakat dawak witing kulwi daka daw warale María yaka witing laihwi dunarang. Y la conservó virgen hasta que dio a luz un hijo. An yakat dawak witing duna taymni yaka yala sunu kirarang. Y no la conoció hasta que parió al hijo primogénito. An yakat dawak witing kulwi dakanarang ata muihni mine tusatna kat yaka rampalnirang yaka Disas sukrang walanisrang yaka. Y llamó su nombre Jesús. An rampalni yaka witing wawnarang ayangni kaw yaka Disas ayangni kaw. Sobre esto puede leer en la Biblia. An aka balna luih yaka Baybil ko laih tatalnama. En el Evangelio según Lucas, en el capítulo 1. Evangelio Lucas ko yulwa yaka capítulo 1 ko laih tatalma kat. Y en el Evangelio según Mateo, en el capítulo 1. Mateo 1 ko bek laih tatalma kat yakat mayulwarang ke. Después del nacimiento de Jesús, María le cuidaba. An yaka kawpak yaka Disas tusatna kawpak yaka. Y dice la Biblia An Baybil yaklawi yulwi. Que Jesús tenía hermanos y hermanas. An witing yaklawi yulwi Disas yaka yulwi witing wahayni imini balna duwarang iti. Entonces María no se quedó virgen. An yaka kawpak yaka Disas tusatna kawpak yaka María yaka walanis uk duna iti. Y esto es muy cierto. An aka dina ka di ram dini ke. Lo que dice la palabra en la Biblia. An rampalni kite Baybil ko isa ulna sak dini yaka di ram kite. En el Evangelio según Mateo, An Mateo kau yulwa yaka. Capítulo 1, versículo 25. Capítulo 1:25 ya laihta talma kat. Que José conservó a María virgen. Ram palni rang ite José yaka kiwi laihwi talna temni kat ramas yala sunu sak rang. Hasta que dio a luz a Jesús. An witing laihna temni kat yaka pat witing yalas yaka Jisas Kraist yaka itangni yaka sunu kira sak rang. En otras palabras, Ante yulbal laskas kau yaka. José no conoció a María. An ram palni rang ite yaka José yaka witing María kau laihwi baya talawa sa rang ite. Hasta que parió a su hijo primogénito. An muihni bini yaka duna temni kau dawak las yakat kiwi José karak kalpapakna rang ite. En este contexto, la palabra "hasta" An aka yulni yulwa ka di ram dini. Significa hasta cierto tiempo, después ya no. An ram palni yulwi baya yulwa sak dina ka temas kau rang ite, kau na ram palni kiwi kana rang ite. En un tiempo definido, después ya no. An temas kiwi kana temni kau na las yakat dawani kaput kiwi kalahwa sa dana rang. Entonces, después que nació el primogénito, An ram palni rang yaka tatuna tusatna temni kat. Pues el primer hijo de María, An yaka rang ite tanituna yaka witing walanis rang yaka. Ya José no conservó a María virgen. An yakat dau José yaka witing ram palni rang ite witing María yaka rambes karampat nira sunu kira sakawa sa kapat rang. Después del nacimiento de su hijo primogénito, An tanituna yaka tusatna temni las yakat lahatak. José conoció a María, madre de Jesús, íntimamente. An yakat dawak lakwi talna rang ite las yakat dawak kiwi María karak kalpapakna temni kat yaka ram solnes lakwi talna rang ite. Y le nacieron a ella otros hijos. An yakat dawak las kau witing walanis balna uk aina rang ite. Esto es más que cierto en el contexto bíblico, An las kau walanis balna aina yaka Baibil kau yululna sak yaka duwa ina ke. Que María no se quedó virgen An yakat dawak warale María yaka ram palni yaka yala sunu kira kalawatwa sa rang ite. Después del nacimiento de Jesús. An ram palni yaka Jisas tusatna yaka kaupak las yakat. Sobre los hermanos de Jesús, Yakat dawak warale Jisas itang wahaini balna yaka, imini balna yaka. Se habla en la Biblia. An Baibil kau ulna sak ke. En el Evangelio según Mateo, Evangelio según Mateo kau yulwa yaka. En el capítulo 13, versículo 55. 13:55 yakat laihta talma kat. Y en el Evangelio según Marcos, Marcos kau laihta talma kat. En el capítulo 6, versículo 3. Capítulo 6:3 kau laihta talma kat. Uno de los hermanos de Jesús se llamaba Jacobo. Ram palni rang ite yaka, Jisas wahaini balna yaka, ayangni Mateo rang ite. En el Evangelio según Mateo, An Mateo kau yulwa yaka. Capítulo 27, versículo 56. Capítulo 27:56 kau laihta talma kat. También se dice que María, madre de Jesús, Ram palni laihta talma temni kat yaka, ram palni rang ite María yaka, Jisas itangni rang yaka. Era madre de Jacobo y José. An yakat yaka yulwa saka Jacobo, José karak yaka witing itangni rang ite. También esto se encuentra An ram palni ki te akat kaiwi kalahwe. En el Evangelio según Marcos, An ram palni ki te Marcos bainibel kau yulwa yaka. Capítulo 15, versículo 40. Capítulo 15, versículo 40 kau laihta talma kat. Y en el Evangelio según Marcos, An Marcos kau bik yulwi. Capítulo 16, versículo 1. 16:1 kau bik laihwi talwarang kat. Años después de la muerte y resurrección de Jesucristo, An Jisas dauna kaupak kurihni ka bayak tiuna temni kat. El apóstol Pablo, Apóstol Pablo yulna rang. Siervo de Jesucristo, Ram palni Jisas walanis rang. Se fue a la ciudad de Jerusalén Ram palni tawan as ayangni Jerusalén rang. Para encontrarse con Jacob, el hermano de Jesucristo. Ram palni yakat dawak kiwi kalpapakna rang ite, ram palni Jisas wahaini balna yaka. Sobre esto puedes leer en la Biblia, An aka dinaka, di ram dinaka wak Baibil kau yul tatala. En la carta a los Gálatas, An yakat karta Gálatas kau yulwa sak ke. Capítulo 1, versículo 19. Capítulo 1 kau verso 9 kau yulwi. De la Biblia sabemos Ram palni Baibil ka isa yulwa dinaka, Que Jesús se quedó en casa de su padre y madre. An ram palni rang ite, Jisas uni kau kiwi watna rang yaka. Y se hizo carpintero. An yakat dawak witing alni yaka, ram palni di babang yaka u balna laihwi yamyang alnas rang. En cierto tiempo, Jesús dejó a su familia An ramas, temas babang rang witing familia balna kaupak kulyak wanaihni bala dawi kalahna rang. Y salió de su hogar An uni pas kaupak dawi kalahna rang. Para apartarse plenamente para servir a Dios, An yakat dawak dawi kalah dawi Papang warkni yamna rang. Su verdadero padre. An ram palni yaka papangni walyakna rang. El verdadero padre, An di ram dini yaka papangni. Quien engendró a Jesús, An ram palni rang Jisas Kraist witing bani mak kau dawak kiwi kana yaka. Es Dios Jehová. An ram palni rang Papang walani han Gad yaka. José, marido de María, An ram palni José yaka. Fue solo el padrastro de Jesús. An ram palni rang witing papangni kapat as kalahna rang. Porque la simiente en el vientre de María An ram palni rang María bani mak pas kau dawak tusatna yaka, No era de José. An ramh palni José bik walani sawasarang. Pero sino por el poder del Altísimo, ramh palni Pirit Holikira parasni karak dawak tusatnarang. Por medio del Espíritu Santo, an ramh palni witing Pirit Holikira karak parasni yaka dawak sakrang. Concibió María. An yakat dawak ramh palnirang María yaka dunarang. Por esto dice la Biblia, an yakawak Baibil yaklawi yulwa sak ke, que Jesús vino del cielo. Yakawak yulwi Jisas yaka maya kaupak kaina. En la Biblia, an Baibil yaklawi yulwi, en el libro a los Corintios, an Corintios Baibil ko yulwi, capítulo 15, capítulo 15 kau, versículo 47, versículo 47 kau, dice que el primer hombre, an ramh palni yulwi tatuna yaka, al yaka, Adán, es de la tierra. Ramh palni Adán yaka sau kaupak laihwi yamnarang. Terrenal, hecho del polvo. An ramh palni sau kaupak laihwi yamna alni asrang. El segundo hombre, an las ko alni kaina yaka, que es el Señor, an ramh palni king balna kingninarang, es del cielo, ramh palni maya kaupakrang. La Biblia habla poco sobre José, an ramh palnirang Baibil yaklawi yulwi José yulne, el padrastro de Jesús, ramh palni papani asrang ite. No sabemos si él murió. Nu awasa mayang ke dauna pa. O qué sucedió con él. Nu awasa mayang ke aisa as bayakna pa. Pero parece que María Kauna ramh pal lakdi taldarang kat María yaka. Más tarde se quedó sola, sin marido. An las yaka dawak yaka al diska watnarang, maritni diska. Por esto, cuando Jesús estaba en la cruz, An yakawak ite las kat yaka Jisas yaka dus prihni ko huina temne. Y vio a su madre. Yakat dawak witing itangni yaka talnarang. Y al discípulo a quien Jesús amaba, que estaba ahí cerca, An yakat dawak witing walanis balna, walyakna muihni balna yaka yaihpak bangrang. Dijo Jesús a su madre: Yakat dawak warale Jisas yaka itangni ko yulnarang. Mujer, ahí está tu hijo. Yakat dawak kal yulna: Yal, walamabis yaka yakat sak ke. Después dijo al discípulo: Yakat dawak witing disainipel balna ko yulnarang. Ahí está tu madre. Yakat dawak kal yulna: Man yakat itangma sak ke. Y desde aquella hora, Yaka awarni kaupak. El discípulo recibió a María en su propia casa. An yakat dawak witing disainipel balna yaka ramh uni ko awi dudunarang. Entonces Jesús entregó a María An ramh pal yakat dawak warale yaka Jisas yaka witing awi dunarang itang. En manos de su discípulo. An yakat dawak witing disainipel balna tingnina ko watnarang. Para que se hiciera cargo. An yakat dawak warale witing kaisa duwi wa balna yaka witing uduhwi dunatnine yulne. Le cuidara y ayudara. An yakat dawak witing yaka maintalnatnine, an witing yaka ilp munnatnine. Después de la muerte y resurrección de Jesús, An yakat dawak Jisas yaka dawi yaklauna temne. Los discípulos, An disainipel balna. María, madre de Jesús, Ramh palnirang ite María yaka, witing yaka Jisas itangnirang yaka. Y los hermanos de Jesús An yakat dawak warale Jisas Kraist wahaini balna yaka. Estaban orando en un lugar. An yakat dawak witingna minitna yulwa bangrang pas as pas ko. Cuando vino del cielo Maya kaupak kaina temne kat. El poder del Espíritu Santo. An yakat dawak Papang Piritne yaka dawak kaikana temne. Y les llenó. An yakat dawak witingna ko dibangna. Y todos empezaron a hablar en lenguas del Espíritu Santo. An yakat dawak witingna ko kaikanarang Pirit Holikira yaka yul wisam ko dawak yuyulnarang. También María, madre de Jesús, ramh palnirang ite María yaka, ramh palnirang Jisas Kraist itangne yaka. Recibió este poder. An yakat dawak witing parasni yaka dunarang. Y habló en lenguas del Espíritu Santo. An yakat dawak witing yul wisam ko walik minit yulnarang. Sobre esto se puede leer en la Biblia. An aka balna luh yakat yaka Baibil kulna sak laih tatalma. En el libro de los Hechos, Ramh palne yaka witing wahnite kulna sak yaka Hechos wahnite kau. Capítulo 1, versículo 14. Capítulo 1, 14 kau. Y en el libro de los Hechos, An ramh pal wahnite kat laihna sak laihwi yul tatalma kat libro de los Hechos kau. Capítulo 2. Capítulo 2 kau. Hasta ahí termina la historia de María, An yakat yaka witwi kiwi ramh palne yaka María yul. Madre de Jesús. An yaka iden María yaka ite ka Jisas Kraist itangne yaka. Desde este momento An aka awarni kaupak. De recibir las lenguas del Espíritu Santo, An aka awarni kaupak yaka ramh palni yul wisam yulnarang. Ya la Biblia no menciona nada sobre ella. An ramh pal yaka kaupak yaka Baibil di as kau bik yulwasarang.